Oke, hai guys, bertemu lagi di channel R9S. Oke, macam biasa, permulaan untuk tanam bibit padi setiap tahun. Jadi, ini saya sudah bersihkan. Jadi, mungkin besok akan mengasok padi. Ini, guys, kawan-kawan. Inilah tempat saya tanam bibit padi untuk sawah padi. Hari ini 16 hari bulan 5, 2023. Saya start membersihkan tapak untuk tanam bibit padi. Dan ini lagi kerja, banyak lagi kerja. Mau dipotong. Anjing pun bising-bising. Begaduh tu anjing. Oke. Ini lagi semua yang akan saya bersihkan nanti. Beginilah keadaan di sini, kawan-kawan, di kampung halaman istri saya ini di Tambunan. Oke, saya zoom ini pemandangan di Gunung Trusmadi. Setiap tahun pun saya ada gambar juga ini. Kalau saya tidak silap, tahun lepas pun saya ada gambar juga. Saya ada rekam, oke, sebagai kenang-kenangannya. Itulah, itu yang biru tu, itulah Gunung Trusmadi, Gunung Trusmadi. Oke, yang itu, nah tu, tidak berapa jelasan. Pegimpaan, Tambunan Viewpoint. Tidak jelas sudah sebab ini zoom sudah. Oke, kawan-kawan, demikian dulu video saya pada hari ini, 16 hari bulan 5, 2023, dan saya akan sambung lagi video ini sehingga siap tanam padi, sampailah selesai mengetam padi, step by step lah ya. Oke, kawan-kawan, ini sekarang kami sedang mengasok sudah, menanam padi, bibit padi untuk sawah padi. Macam inilah cara kami di sini. Inilah. Ini tahun berapa kelasnya? Hah? Jadi tahun depan dia anu pun, tahun 2000 anu pun enggak. Ini veteran. Sudah. Veteran mengasok, kuat pengasok ni. Nah, itu budak-budak. Oke. Hari ini sempat juga kami mengasok. Saya baru siap tadi kasih bersih ini tapak untuk semaian benih untuk padi, untuk sawah padi. Jadi sekarang 16 hari bulan, masih lagi hari ini. Hari ini hari Selasa, 16 hari bulan 5, 2023. Jadi kami mengasok. Oke, sampai sudah semua. Nah, ini budak-budak di sana. Oke, kawan-kawan, akhirnya siap sudah tanam bibit padi. Jadi, sekarang menunjukkan jam 7. Syukurlah selesai juga tanam bibit padi hari ini. Jadi besok baru mau cek balik. Saya punya parang pun saya lupa. Jadi tidak nampak sudah, habis gelap. Oke, demikianlah dulu video saya pada hari ini dan kita akan bertemu lagi di video yang akan datang. Oke, kawan-kawan, terima kasih. Bye-bye.